kpako. Ere ta ni mi wu na o, ka i wu na. Hey! Ere ta ni mi she na o, ka i she na. Otu re gbolu ugwu me na, ka i wu na. Ere ta ni mi fe na yo, ka i fe na. Hey! Agbara kpako, Jesu ru re fa mo. Ujiri o, ujiri o, ujiri o. Ebio, celebration galore. Who told you that my time is over? God is the owner of time. God has never finished with me. Say to them, neighbor, neighbor, I am coming, oh. I am coming, oh. And you cannot withstand me, oh. And you cannot withstand me. It may be hard, oh. It may be hard, oh. But it will be impossible for me. Neighbor, know me now, oh. Neighbor, know me now. Because tomorrow you may not know me again, oh. Tomorrow you may not know me again. I am a hero. I am a hero. I am a champion. I am a champion. I am a winner. I am a winner. I am a ruler. I am a ruler. I am unstoppable. I am unstoppable. God will take me to my destination in the name of Jesus Christ. Amen. Hey! Agbara kpako, Jesu ru re fa mo re. Ujiri, ujiri, ito re me. Wa celebrate o, wa celebrate, celebration, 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 celebration. Ebio, ebio. Ohwo kohwo rọ ta nẹ mi she, eshe na kọ kpo cho na. Ohwo kohwo rọ ta nẹ mi ghwu, beri ughwu na wo se kẹ wẹ. Ohwo kohwo rọ ta nẹ mi viẹ, oviẹ na kọye viẹ. Jẹ ọmọ Ọghẹnẹ je ni na kpakpo baro. Wẹwẹ rọ vwo guọnọ ughwu nana. Wẹwẹ rọ vwo guọnọ problem nana. Wo wo gwa na o. Era ku yo mi ro wo wo gwa. Wo gwa nana jore ọmọ Ọghẹnẹ. I want to see owa nana kẹ wẹ in the name of Jesus Christ. Amen. Play music, music, music. Ere ta ni mi wu na o, ka i wu na. Ka i wu na, ka i wu na, ka i wu na, ka i wu na, ka i wu na. Ebe! Ere ta ni mi she na yo. Igbo re gbolu ugwu me na o. Ere ta ni mi she na o. Hey! Wa gbe ki Jesu o, Ọghẹnẹ ọ ri uvie obo ti wo. I see people rejoicing as we are singing this song with Evangelist Kuesiri Ọghẹnẹ, AKA Abo Abo. You will rejoice this year in the name of Jesus Christ. All those that wish you death, death will be their portion. All those that wish you failure, failure will be their portion. All those that wish you poor, poverty shall be their portion, and you will celebrate with us in the name of Jesus Christ. Ereta ni mi wu na, ka yi kuru na. Ereta ni mi se na yo. Otu re kpolo ke me yo. Otu re kpolo se me na yo. Hey! Celebration, it's celebration time, oh. Solo Kings, where are you? Where for every, every celebration time? Is that you celebrating? There are some people, when things are going wrong, they will come and sympathize with you. Ah, immediately things turn out for good, they will be your enemy immediately for no reason at all. Ere ta nẹ mi she na o, ka yi se na. Ka yi se ri yo. Follow me. Ka yi se ri na, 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 ka yi se ri na. Ah, oh. Hey! Meanwhile, Kayi studio, I am looking at them, oh. Ereta ni mi se na o. Otu re kpolo ugwu me yo. Ereta ni mi ma ko mu yeri ka. Hey! Wa gba re gba gbo Jesu ru re na mo re. Ujiri o. Nobody go to the empty pot to serve food, oh. Rather, people go to the pot that have food. Why are they troubling you? Because they know that your star is shining. You have a future. I want to assure you, brother, don't be afraid, oh, God is with you. Nighere oro jo onye ishe. Oro nighere okare ko onye ore ro. They will stumble and fall because of me in the name of Jesus Christ. Abona, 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 abona. Is that music? Play good music, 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 music. All to the glory of Jehovah. Hey, hey. Ere ta nẹ mi ghwu yo, ka yi wu ru na, ka yi wu ru na.